ດີ ມື້ນີ້ພວກນ້ອງກໍຈະມາເວົ້າກ່ຽວກັບຄຸນສົມບັດຂອງການປະຖົມພະຍາບານ ຈະເປັນຈັ່ງໃດນັ້ນ ໄປຕິດຕາມກັນເລີຍ. ເຮົາຕ້ອງເປັນຄົນທີ່ມັກສັງເກດການເມື່ອມີຄົນເຈັບມາໃຫ້ຖີ່ຖ້ວນ ວ່າຂະເຈົ້າເປັນຫຍັງ ແລະ ສຶກສາເບິ່ງສະພາບອາການຂອງຄົນເຈັບ ວ່າຂະເຈົ້າເປັນຫຍັງຮ້າຍແຮງ ຫຼື ເກີດອຸບັດຕິເຫດຫຍັງ ເພື່ອຈະໄດ້ຮັບການປິ່ນປົວໄດ້ທັນ. ເຮົາຕ້ອງເປັນຄົນທີ່ມັກຄົ້ນຄວ້າ ຊອກຫາຂໍ້ມູນ ຊອກຫາສິ່ງໃໝ່ໆ ເພື່ອຈະໄດ້ເອົາມາປິ່ນປົວຄົນເຈັບໃນເວລາທີ່ຈຳເປັນ ຫຼື ເຫດການທີ່ກະທັນຫັນ. ການທີ່ເຮົາມັກຊອກຮູ້ ຊອກເຫັນ ມັນກໍຈະມີຜົນດີໃຫ້ແກ່ເຮົາ ແລະ ຄົນທີ່ມາປິ່ນປົວນຳເຮົາ. ເຮົາຕ້ອງເປັນຄົນທີ່ມີຄວາມຮູ້ ຄວາມສາມາດພຽງພໍ ເພື່ອຈະໄດ້ຮັກສາຄົນເຈັບ ເພາະຄົນເຈັບເຂົາກໍຕ້ອງການຜູ້ທີ່ຊຳນານ ຜູ້ທີ່ເກັ່ງມາຮັກສາໃຫ້ເຂົາ. ຖ້າຄົນບໍ່ຊຳນານ ເຂົາກໍບໍ່ຕ້ອງການ ເພາະໃຜກໍບໍ່ຢາກເອົາຊີວິດຂອງຕົນເອງໄປສ່ຽງກັບຜູ້ທີ່ບໍ່ມີຄວາມຊຳນານໃນການຮັກສາຄົນ ເຈັບ. ເຮົາຕ້ອງເປັນຄົນທີ່ຂ້ອນຂ້າງອາລົມດີ ຫຼື ມັກຍິ້ມ ເພາະການປະຖົມພະຍາບານແມ່ນການທີ່ເຮົາຕ້ອງປິ່ນປົວຄົນເຈັບ, ເຮົາຕ້ອງມີຄວາມສຸກກັບໜ້າທີ່ ແລະ ສິ່ງທີ່ໄດ້ຮັບມອບໝາຍ. ຖ້າຄົນເຈັບເຫັນເຮົາຍິ້ມ, ເຂົາກໍຈະມີກຳລັງໃຈໃນການຮັກສາປິ່ນປົວຕໍ່ໄປ. ເຮົາຕ້ອງເປັນຄົນເວົ້າຊັດຖ້ອຍຊັດຄຳ ເພື່ອຈະໄດ້ສື່ສານກັບຄົນອື່ນໄດ້ງ່າຍ. ຖ້າສົມມຸດເຮົາມອບວຽກອັນໃດອັນໜຶ່ງໃຫ້ເຂົາແລ້ວ ເຮົາເວົ້າບໍ່ຄ່ອຍຊັດເຈນ ຫຼື ອະທິບາຍບໍ່ລະອຽດ, ຜົນທີ່ຕາມມາມັນຈະມີຜົນເສຍໃຫ້ແກ່ເຮົາເອງ. ເຮົາຕ້ອງມີຄວາມອົດທົນທີ່ສູງພໍສົມຄວນ, ເພາະວຽກແບບນີ້ມັນຈະຕ້ອງໄດ້ໃຊ້ຄວາມອົດທົນ, ບໍ່ວ່າຈະເກີດເຫດການຫຍັງຂຶ້ນກໍຕາມ, ເຮົາຄວນຮັບມືກັບເຫດການນັ້ນໃຫ້ໄດ້ ແລະ ແກ້ໄຂສະຖານະການທີ່ເກີດຂຶ້ນໄດ້ທັນ. ເຮົາຕ້ອງຮູ້ຈັກຕັດສິນໃຈ, ບໍ່ວ່າຈະເກີດບັນຫາໃຫຍ່ ຫຼື ນ້ອຍ, ຕ້ອງມີຄວາມໝັ້ນໃຈ ແລະ ຕັດສິນໃຈຊ່ວຍຄົນເຈັບຕໍ່ໜ້າ, ບໍ່ວ່າເຂົາຈະເປັນຫຍັງຮ້າຍແຮງ ຫຼື ເກີດອຸບັດຕິເຫດຕ່າງໆ. ເມື່ອເຮົາຕັດສິນໃຈແລ້ວ, ເຮົາຕ້ອງໝັ້ນໃຈໂຕເອງວ່າ ຖ້າເຮົາລົງມືເຮັດແລ້ວ, ຂະເຈົ້າຈະປອດໄພ. ສະຫຼຸບແລ້ວ, ສິ່ງທີ່ຂາດບໍ່ໄດ້ຂອງການປະຖົມພະຍາບານຫຼັກໆ ກໍຄືການສັງເກດເຫດການທີ່ເກີດຂຶ້ນ ແລະ ຕ້ອງເປັນຜູ້ທີ່ມັກຊອກຮູ້ຊອກເຫັນ ເພື່ອຈະໄດ້ເອົາມາໝູນໃຊ້ໃນຊີວິດປະຈຳວັນ ແລະ ສິ່ງສຸດທ້າຍກໍຄືການຕັດສິນໃຈໃນເວລາທີ່ສຸກເສີນ. ເຮົາຄວນຈະຕ້ອງໝັ້ນໃຈ ແລະ ຕັດສິນໃຈເພື່ອຊ່ວຍຄົນເຈັບໃນເວລາທີ່ຈຳເປັນ.